Ay la jkil jun letrero te ya yale: teme ch'ay atak'in, mayuk bi mero ch'ay awu'un, porque tak'ine ya xju' ta leel yan vuelta. Teme ch'ay jun awamigo, fuerza ay bi ch'ay awu'un, porque awamigo. Pero teme ja' la yijkitayat stukel te Kajwaltike, entonces ch'ayix spisil abi. Ta banti Salmos 51, te David la sta smul ta stojol Dios, te ajwalil David. Te David la sta smul y la sna' te la sta smul ta stojol Dios. Ja' yu'un te David la spejk'an sba ta stojol te Diose. Y ay bin oxeb te mero la sk'an te David, te ya sk'an ya jk'antik euk te jo'otike. Ta banti Salmo 51:3 ya yal tey a, ta banti versículo 1 ya yal: Ten piedad de mí, oh Dios, conforme a tu misericordia. K'uxultayawon, Kajwal. Ta versículo 2: Lávame más y más de mi maldad y límpiame de mi pecado. Ja' número 1 abi. Te ya jk'anbetik te Kajwaltik, yak spokotik k'oem. Primero te yak spokotik k'oem, yak spokbotik lok'el te bin chopol ta ko'tantike, hermanos y amigos. Pasawil estudio te akuxlejal te ja'ate. K'alal ch'u'unbel to Kajwaltik, fuerte x-ilinat, ya xk'ak'ubat ta ora nax, ora ma'yuk paciencia awu'un. Ja' te anich'nabe, repente la amaj, la awa'be chicote te anich'nabe. Pero te anieto o te amam akaltik, maba, maba, maba k awutix, ayix bayel paciencia awu'un, bueno ka apetix. Ya yal te anich'nabe: Ilawil mine, k'alal kolon jo'on maba smanbon paleta stukel, te snietoe, mera smanbe paleta stukel, xchi te anich'nabe yu'une. O nopa awa'iy ta akuxlejal ja'ate. K'alal te apapae ma xbayel awil smajat te yutat, pero tal te snietoe ma jich ya spasbel stukel, buen petbilix yu'un. ¿Bi yu'un jich a mine? Porque a través de la experiencia ya jtatik bayel paciencia. Pero ojalá que orauk ya spokbotik ko'tantik te Kajwaltike. Ach'ix keremetik, te yak spokbat awo'tan te Kajwaltike, lek ya xbajt te akuxlejalike, mansoex, pero ay abijilik. Te salmista ya yal: Lávame más y más de mi maldad y límpiame de mi pecado. Porque yo reconozco mis rebeliones y mi pecado está siempre delante de mí. Contra ti, contra ti solo he pecado y hecho lo malo delante de tus ojos. Pero ¿bin wan ati la spas te Davide? Ay ta banti Segunda de Samuel. Ya xju' awil tey a, Segunda de Samuel capítulo 2, ya xju' awil tey a te bin la spas te David. Yu'un te ja' yora te guerrae, bajt ta guerra te soldadoetik yu'un te David, pero te Davide jil ta banti sna stukel. Jil ta banti palacio. Pero la yilum to ay jun ants te ja' sbiil Betsabé sbiil. Ja' yu'un te David la stikun tal ta ik'el te Betsabé, yu'un la yinamin te Betsabé, pero te Betsabé ma ach'ixuk, sino que ay smamalal te Betsabé. Te smamalal te Betsabé ja' sbiil Urías. Pero como ajwalil, la yik' te Betsabé, pero embarazada o la sta yal te Betsabé. Ja' yu'un: ¿Bi ya jkut?, xchi te rey David, ja' lek ya jmuk te jmule, xchi te Davide. Ya jmuk te jmule. Como ayix yal te Betsabé, para que ma xchiknaj a te jo' jnich'ane, ja' lek ak'a taluk te smamalale, ak'a sjokin ta wayel. No'oj jpasbe parafrasear o kono kalbeyex bit'il k'ot ta pasel, ya xu' k awilik ta ma te Segunda de Samuel capítulo 2. Y tal te yalbal te ajwalil te David, la stikun ta ik'el tal te soldado te Urías te ja' smamalal te Betsabé. ¿Bin a, ajwalil?, xchi te Urías. Baan, Urías, ay vacación awu'un, ba wayan sok awinam. Pero te Urías ma ba la sk'an bajt ta wayel sok te yiname, sino que ta fuera ta banti banqueta way te Uríase. Y jalbot te ajwalil David, xchi: Ajwalil, te Uríase ma ba way sok te yiname. ¿Me bi yu'un a? Yal te Uríase: ¿Bit'il xwayon sok kinam te jo'one si te soldadoetik une ay ta guerra te soldadoetike?, xchi te Uríase. La yal xan te Davide, abeyik yuch' trago, yakubtesaik te Uríase, para que yakuben ax way sok te yiname. La syakubtesik o la ya'beyik yuch' trago te Uríase. Pero te Uríase ma ba bajt ta wayel sok yinam yan vuelta. Ja' yu'un te David la sts'ibay jun carta. La ya'be te Uríase, Urías, ich'a bal carta ine, axa wa'be te acapitane, la yut. Pero bi xchi te cartae, ya yal te ya, k'alal ya xtal te jkontratike, ijkitayik stukel te Uríase, yu'un jich me ya xlaj ta milel a. La stikun ta milel te Uríase. Pobre Urías, la ya'be entrega scarta te scapitane. Ban la yal te ya, teme tal te jkontratike, jiluk stukel te Uríase, ak'a lajuk ta milel, xchi te ajwalile. Tal te scontra te Israele, la yijkitayik stukel te pobre Urías, stukel yak ta guerra te Urías. Y tey laj a te Uríase. Ja' a'bot ta aviso te rey David, lajix te Urías, a lek ay, la jmukix te jmule, xchi te David. Pero tal jun profeta, jalbot yu'un te David, David, xchi. Bin a, xchi te David. Bi wan ka pas ja'at, bi ya pas ja'at te ja'at ajwalilat. Teme ay jun winik te ay 100 ta kojt te xchije, ay jo'winik xchij. Y te yane ch'in kojt te yu'une. Pero te mach'a 100 ta kojt xchije, ba spojbe tel te ch'in kojte, bi ya pas ja'at, xchi sk'oplal te David. A jo'on ya jmil, kak' ta milel winik to, xchi te Davide. Pues jich, jich te ja' yakon ta yalel ta cuenta te amul ataoje, xchi sk'oplal yu'un te profetae. Como mayuk bin te nak'al, mayuk bin muken ay ta sit stukel te Kajwaltike, hermanos y amigos. Spisil yiloj te Kajwaltike, sna'oj, aunque awo'tan ya amuk te amule, pero ma nanix xju' a, melel Dios ya yilbotik te jmultike. Jich yu'un a'bot permiso yu'un te David ya spas elegir. Ja' bal ak'an te castigo yu'un Dios, o ja' bal ak'an te castigo yu'un te ants winiketike. Banti ya ak'an, xchi sk'oplal te David. La yal te Davide, ja' jk'an te yabon castigo te Diose, porque te Diose ay sk'uxul yo'tan stukel, yan te ants winike ma'yuk sk'uxul yo'tan stukel. Jich yu'un te David la sts'ibuy te Salmo 51, la sts'ibuy te Salmo 51. Contra ti, contra ti solo he pecado. Jta jmul ta atojol, Kajwal. Jich yu'un te David la sk'an te oxeb petición ta stojol te Diose. Ta banti Salmo 51, Dios, crea en mí, oh Dios, un corazón limpio, y renueva un espíritu recto dentro de mí. Tojtesbon ko'tan, Señor. Bayal te padre de familia te ya smaj te snich'nabe, te ya yut te snich'nabe, como ejchenajem yo'tanuk te padre de familiae, te nanile. Hay veces te tatile, hay veces k'axem swokol ta k'alal alal to k'ax swokol, ta banti yu'un te sme' state ay uts'inot. Ay yiloj swokol ta patil, y ja' yu'un ya yabe castigo te snich'ane, ya smil ta castigo te snich'ane, yu'un ya como ja' te bila yiloj ta banti patil k'axemix yu'une. Pero te jch'uunej Kajwaltik, hermanos, amigos, sk'an jelonemix te ko'tantike, ya sk'an te ya jk'antik te ya sjelbotik ko'tantik te Kajwaltik Cristo Jesús. Crea en mí, oh Dios, un corazón limpio. Ay jun k'ayoj te ya yal te renuévame, Señor Jesús. Renuévame, Señor Jesús, ya no quiero ser igual. Tojol nax te ya kuts'intik te mach'atik te junejtik teme ma ba lek te ko'tantike, bayal trauma ay ta ko'tantik, bayal orgullo ta ko'tantik, y ya kuts'intik te yantike, te familiatike. A veces mal testimoniotik ta swenta sch'uunel Kajwaltik, porque aunque ya xbaat ta templo, mero k'ajk' ya xk'opojat ta banti tsoblej, y ya yil te ants winiketike: bi xba jle ta templo, ilawil mine, xbajt ta templo, ilawil bit'il xk'opoj a, xchi ak'oplal. Es necesario te ya jk'anbetik te Kajwaltik te ya sjelbotik te ko'tantike, ja' deseo número 1 yu'un te salmista. Y jichon te jo'on ya jk'anik te ya sjelbon ko'tan te Kajwaltike. Hay veces te antse puro ilimba ya sk'an te ants ta banti na, ya xjul te smamalale: abon kuch' mats', u, pasa uk, ay ak'ab, xchi te pobre antse. Pobre ants, pues yak ta sjinel te sfamiliae, yak ta sjinel te snae. Te winike ya smaj te yiname, ya yabe patada te yiname. Pobre winik. Obol sba. Ma ba lek te yo'tane. Ja' yu'un ya sk'an te ya sk'anbe Dios: Kajwal, jelbon te ko'tane. Señor, cambia mi corazón. No puedo seguir siempre así. Debes cambiar mi corazón, Señor. Deseo número uno. Te deseo número dos: no me eches de delante de ti. Ta jk'optik abi, ma me xalok'eson ta atojol, Kajwal. Ya jk'an te, aunque ay jmul, ma me xatenon lok'el, Kajwal. Aunque jelawon ta banti atojol, pero ma xatenon lok'el ta banti atojol, Kajwal. Ma xakotbinon lok'el, xi ta banti jlumaltik Oxchuc. Aunque ya jta jmul ta atojol, Kajwal, pero ma xatenon lok'el. Ma xach'ojon lok'el ta banti atojol, pasbon perdón. Ja' ito ja' te ya jk'an te ya sjunon te Kajwaltike, ma jk'an te ya stenon lok'el te Kajwaltike. Ay nix jun historia ya kal te ya jpas repetir porque ya jmulan ja' historia to, porque jo'on historia ku'un. Jun vuelta la jta jmul ta stojol te jpapae. La jta jmul, ay bi ma lek la jpas. Como tsailon to y la jta jmul ta stojol te jpapae, entonces ya jxi' te ya smajone. Ja' yu'un moon ta te'. Yal te jmamae: Koan talel, ya awich' yaleluk, cha' yaleluk, tik'atix abi, ya atoj te amule, xi te jmamae. Te apapae nopol xulix, xi. Ma ba jun, la kal te jpapae. Yak ta ijk'ubel bal te k'inale y moemon ta te'. Tal te jpapae, la jkalbe: Papá. ¿Bila ka apas te amine? ¿Bin ka apas moemat ta te'?, xchi te jpapae. Papá, es que la jta jmul ta atojol. ¿Bin la spas te kerem? A, jich la spas abi. Pero papá, pason perdón. Tiene que ya xkoon talel porque banti ya xboon. Pero ma jk'an te ka majone. K'ux ya ka'iy te majele. Pason perdón, la jkut te jpapae. La yal te jpapae: Jichuk abi, koan talel. Ma ba ya jmajat. Pero ma me xamajon. Koon talel. K'alal koon ta lum, boon ta banti yok te jpapae, la jpetbe te yoke, la kalbe: Papá, pasbon perdón. ¿Banti yan ya xboon? Si ja'at ka mambon jk'u', si ja'at ka wa'bon jwe'el, sok ja' ana te banti kuxulone, ja' yu'un mayuk banti ya xboon, ja' yu'un pasbon perdón. Jichuk, ma xapasix yan vuelta, xi te jpapae. Jich te ya jta jmultik ta stojol Cristo, hermanos, teme ya jta jmultik ta stojol Dios, ¿banti ya xbootik? ¿Banti yan beel ya xbootik, si ja' ya ya'botik jwe'eltik, si ja' ya ya'botik kuxlejaltik? Ja' yu'un teme la ata amul ta stojol Dios, jalbeya te Kajwaltike: Kajwal, ma me xach'ojon lok'el ta atojol. Pasbon perdón, Kajwal, y yak akejan aba ta stojol. Y te Kajwaltike ya spasbat perdón, ya yal te Kajwaltike: El que a mí viene, no lo echo fuera, xchi te Kajwaltike. Te mach'a xtal ta jtojole, ma me ya jten lok'el, jich la yal te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un te jayeb ayex ta ya'iyel te transmisión, ta yilel ta internet, teme ay la ata amulik ta stojol Dios, jalbeya Cristo te amule. Ma xju' ta nak'el ta sit te Kajwaltike, yilojat spisil, ja' yu'un tojol nax te ka muk te amul ta stojol Kajwaltike, ja' lek, jalbeya. Y k'anbeya perdón. Y te Kajwaltike ya spas perdón, pero te k'anbe: Kajwal, ma me xach'ojon lok'el ta atojol, aunque jmulawilon, Kajwal. Ja' petición yu'un te salmista David: No me eches de delante de ti, Señor, no me eches. Segundo deseo: no me saques de delante de ti, no me eches. Te deseo número tres. Te deseo número tres: no quites tu Santo Espíritu. No quites de mí tu Santo Espíritu. Ese es mi mayor deseo, mi mayor petición delante de Dios. Te ma me slok'esbon bael te Espíritu ya'beyejon ta ko'tane. Porque teme k'ot tiempo la slok'esbon te Espíritu ta ko'tane, entonces laj spisil. El deseo supremo de un cristiano, el deseo supremo, el deseo mayor de una persona que ama a Dios es esto: no quites de mí tu Santo Espíritu. Porque el día que quite su Santo Espíritu de mí, entonces, solo entonces, se acabó todo. Ya no hay nada que hacer. Entonces, hermanos, amigos, te yak awilbel transmisión ini, jalbeya te Kajwaltike te ma me slok'esbat te Espíritu ya'beyejat ta banti awo'tan. Te Espíritu ochem ta ko'tantik, ja' ya ya'botik kiptik, ya ya'botik smuk'ul ko'tantik. Y chikan banti ya xbootik, aunque ayotik ta tulan chamel, pero te ay a te Espíritu te ja' sjokinejotike. ¿La anopix? Oxeb peticiones yu'un te David, te salmista. Primero, pokbon ko'tan. Ta schebal, ma me xach'ojon lok'el ta atojol. Y ta yoxebal, ma me xalok'esbon te Espíritu awa'beyejone. No quites de mí tu Santo Espíritu. Hermanos y amigos, teme la ata amul ta stojol Dios, jich apas, jich awal. Y seguro ayon te puersa ay ata'oj amul ta stojol Dios, aunque ma xawal. Te jo'one bayel vuelta jta'oj jmul ta stojol Dios. Los sacrificios de Dios son el espíritu quebrantado. Al corazón contrito y humillado no despreciarás tú, oh Dios. Ja' yu'un es necesario que teme la jta jmul ta stojol Dios: Kajwal, la jta jmul ta atojol. Pasbon perdón, Kajwal. Ja' abi sbiil espíritu quebrantado, te bit'il la spas te apóstol Pedro. Te apóstol Pedro la sta smul ta stojol te Dios, te Jesucristo. Te apóstol Pedro la sjokin ta beel te Kajwal te Cristo Jesús, banti we' te Cristo tey we' euk a te Pedroe. Mero la sjokin físicamente stukel te Cristo Jesús. Y puersa la sta smul ta stojol Dios te Pedroe, apóstol Pedroe. Ja' to balix a te jo'otike, kermanotak, te ma kilojtik te Kajwal Cristo físicamente. Ja' yu'un te Pedro k'alal la sta smul ta stojol Dios, te la smuk ta yo'tan oxeb vuelta te smaestro te ja' sbiil Jesús, Jesús de Nazaret. K'alal oxeb vuelta la smuk ta yo'tan te smaestroe, k'ajin te mute o k'ayojin te mute. La sut ta sit te Jesús y la yil te Pedroe. Parece que jalbot: La jkalbat, Pedro, la jkalbat. Entonces te Pedroe, tal ta yo'tan te la sta smul ta stojol te Kajwaltik Cristo Jesús, ja' yu'un bajt ta banti jun lugar, och ta ok'el te Pedroe, y lloró amargamente. Así se demuestra un corazón contrito y humillado. Pero te Pedroe, pasbot perdón yu'un te Kajwaltike, y yo'tik te apóstol Pedro, ja' sjokinejix te Kajwaltik Cristo Jesús. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.